dans la légalité, que les choses se passent et que nous puissions faire notre travail correctement, comme ça a toujours été le cas. Ce terrain-là, on ne l'utilisait pas que pour des manifestations. C'est un terrain aussi qui accueille nos invités. C'est là qu'ils se garent. C'est là qu'on a eu des activités récemment avec d'autres associations. Il faut savoir que RSA ne fonctionne pas sur des foires culinaires. Il y a des subventions qui tombent par rapport à nos activités, ce qui veut dire que c'est une radio qui, dans le panel médiatique, a fait ses preuves et continue de les faire. Et donc, on n'est pas en train de demander l'affection de qui que ce soit, mais que les choses se fassent en toute légalité. Alors aujourd'hui, il y a une situation qui s'installe et qui continue de s'installer. On a envie de savoir aussi qui permet ça, au nom de quoi, au nom de qui, et nous permettre de faire notre travail. Que tout le monde puisse faire son travail dans la légalité, c'est ça qu'on aurait voulu. Mais ici, on se pose la question maintenant. RSA a toujours été une radio qui véhicule une certaine image de la culture, notamment notre culture propre au niveau de Sainte-Rose. Récemment, ils m'ont invitée à participer à un mémorial qui avait été fait en mémoire de mon oncle Christian Aigle. Donc aujourd'hui, force est de constater que depuis tantôt, et j'ai même envie de dire depuis très longtemps, RSA joue un rôle fondamental dans tout ce qui est culturel, tout ce qui est sportif, parce qu'ils assurent également la couverture d'événements sportifs. Une fois, j'ai eu à participer à un match de l'USR, ils étaient là et j'étais ravie de constater qu'ils montent en charge quant à la couverture du territoire. Donc aujourd'hui, je ne comprends pas trop bien ce qui se passe. Parce que Madame le maire, effectivement, nous a soumis ce problème lors d'une réunion de la majorité municipale, mais elle-même, au regard de ce qu'elle nous présentait, il y avait une certaine incompréhension à son niveau, parce qu'elle nous disait que le promoteur qui est à côté était venu justement lui demander un permis de construire. Cela dit, le projet a pris une autre dimension. Force est de constater que c'est un très beau projet, que je salue, un projet qui va permettre peut-être de créer des emplois à Sainte-Rose. RSA aussi, depuis très longtemps, est aussi vecteur de création d'emplois. Donc, on pouvait très aisément concilier les deux en respectant les parties. Il n'est pas question, en tout cas en ce qui me concerne, nous sommes dans un pays de droit, que les choses se fassent dans une espèce d'anarchie. Il faut que le droit puisse primer, que le droit de Radio Sofaïa soit respecté, que le droit du promoteur soit respecté. Mais en tout cas, je dis qu'il n'est pas question que nous partions dans un conflit qui mettra à feu et à sang la commune, parce que le droit doit primer en la matière. Il y a la loi, la loi doit être respectée. RSA a depuis tantôt un bail avec la ville de Sainte-Rose, tout le monde le sait. Et aujourd'hui, ça doit être entendu. D'autant plus que, au niveau du Nord Basse-Terre, je dis que c'est une chance pour nous d'avoir une telle radio qui remplit une telle mission. Nous-mêmes, au niveau de la CNBT, nous allons conclure avec eux une convention pour nous permettre de communiquer sur cette radio qui couvre jusqu'à Capesterre, si je ne m'abuse. Donc on ne peut pas cracher dessus. C'est un outil qui va nous permettre de communiquer au niveau du Nord Basse-Terre. Donc on ne peut pas, comme ça, laisser faire tout et n'importe quoi. Donc moi, ce que j'appelle à l'apaisement, mais j'appelle surtout à ce que la loi soit respectée. Nous sommes dans un pays de droit, nous sommes dans un pays qui a des lois, la loi doit être respectée. Et j'ai envie même de dire que ce projet-là, le projet du promoteur d'à côté, est un tellement beau projet que, à mon sens, on aurait pu le placer autre part et faire quelque chose de plus grandiose, d'accord ? Aujourd'hui, j'ai même envie de dire que ça perdra un peu de sa superbe, parce que ce que j'ai vu là, en tout cas, parce que hier soir, nous étions ici, donc j'ai visité le site, donc j'ai vu un petit peu ce qu'il y a à côté, ça aurait pu être fait, ça pourrait bien pu faire l'objet d'un très beau projet, qui soit beaucoup plus expansif sur un espace dédié à ça, et tout le monde en gagnerait, ce serait du gagnant-gagnant. Aujourd'hui, je ne comprends pas pourquoi on est arrivé à ce niveau d'incompréhension et les choses partent dans tous les sens et on est pratiquement face à un mur, si ce n'est que, in fine, ce qui se passe aujourd'hui, c'est qu'on a une radio qui est sur un très beau site, un site historique, j'ai envie de dire. C'est inédit au niveau de la Guadeloupe. Une radio qui est installée dans un château d'eau, ça a quand même un certain cachet. Nous devrions de pouvoir protéger ça. En tout cas, en ce qui me concerne, Marie-Laure Aigle, je parle en mon nom propre, tel est mon point de vue là-dessus. En fait, aujourd'hui, ce qu'on demande à la ville, c'est de prendre ses responsabilités par rapport à cette situation. C'est-à-dire, la ville doit trancher. Soit la ville se dit que, bon, je suis du côté du promoteur et le promoteur a déjà occupé, c'est pas acheté ou quoi que ce soit, le promoteur a déjà occupé la partie qui nous concerne, ben, que la ville puisse le dire. Ou bien la ville dit, ben, c'est le terrain, effectivement, qu'on a mis en place pour la radio sous convention. Là, aujourd'hui, on demande au maire de clôturer son terrain. La mairie est propriétaire, de clôturer son terrain et après, donc, mettre donc en vente ce terrain qui va être, de toute façon, la radio doit effectivement être consultée par rapport à ça, à tel point que lorsque la mairie a vendu le terrain derrière, parce que ce qui s'est passé, c'est que le promoteur occupait une partie de la parcelle et il était d'accord au départ pou i achté on pati. É sé sa i fè. Je ne sais pas au niveau administratif ka sa a donné, mé i achté on pati. I mèt on batiman asi-y. Jòdla, batiman-la ka fè objè d'un rejet, donc, de permis de construire. Mentnan, sa sé pwoblèm administratif-la, pwoblèm a administrasyon-la pa rapò a sa. Sa pa pwoblèm an nou. Sèlman, i ka kontinyé èfèktivman si on dòt pati ki la, kon yé la, la, sé on pati ke nou, nou ka okipé. Paske, fè lé moun byen konprann, paske an tann plen biten, pasèl-la an kèsyon la, ke yo vann ba pwomotè-la, pwomotè-la menm té ja baré pasèl-la. I té ja baré. Donk pa vin di jòdla, et cetera. É lè, paske pou moun byen konprann, lè pou pwomotè-lasa té rékipéré téren-la, i pasé pa twa moun. I pasé pa on pitit fi a dòl, an pé nonmé, paske i di mwen an pé nonmé non a-y, Sandra Boissard. I té vlé pé vin témwanyé, mé i ka travay bonmaten-la. Yo pasé pa Sandra Boissard. Lè nou rankontré Sandra Boissard laméri, Sandra Boissard di ke laradyo adan dwa a-y, je me retire. Apré sa, lè pwomotè-la vwè ke i pé pa itilizé Sandra Boissard, i pasé pa misyé Pétilè. I baré li menm, é lè nou mandé ki moun ki baré, i di sé misyé Pétilè. Paske sé téren a misyé Pétilè. Donk, apati di sé moman-la, nou vwè misyé Pétilè, nou di misyé Pétilè, mé ka i ka pasé? Donk, misyé Pétilè, la, aparaman, fè on dèmann de vant de téren a laméri, sa pa abouti. Donk, sé tout maskarad-lasa ke mwen pa ka konprann. Ou ka pasé pa plizyè moun, dizan ke sé moun-la, an ka achté téren-la ba-w, paske nou ni lajan. Paske an péyi-lasa, nou adan on démach, dépi nou ni lajan, nou pé achté moun, nou pé fè sesi, nou pé fè sela. I fo jòdla ke sé biten-lasa arété. Nou, nou pa adan pon démach a lajan. Tout sé moun-la ki alantou an nou la, la, nou pa pwomotè, nou pa sesi, nou pa sela, nou sé dé bénévòl. Dé bénévòl ki ka kréyé anplwa. Pa vin di mwen jòdla ke wi, enben wi, an kay fè on pwojé. Mé atann, gèt sa. I ni Patrice Jean ki sé on chèf d'antrèpriz, an matyè de pwojé, i sa fè sa. Nou té pé ponn on pwojé avè dé plan an mwen de 3 jou. An mwen de 3 jou, nou té pé ponn on pwojé avè di nou ka kréyé 200 anplwa, vwa 300 anplwa, mé poukwa pa 1400 anplwa? Nou kapab de fè sa, en. Nou kapab de fè ègzaktèman lamenm chòz. Donk, a on sèten moman, fo arété. Donk, si ou pasé pa plizyè moun pou rékipéré téren-lasa, an réyalité, ou pa té ni ayen a fè si téren-lasa. É dènyé rèkou ke pwomotè-la ni, sé de okipé ilégalman. É sa trè fasil. J'occupe. De toute façon, apré sa, sé konba pou yo fè mwen sòti la. Et j'irai en justice, et cetera. Donk, sa ké ay la pou sa ay, mé laméri jòdla ké pran rèsponsabilité a-y. Pèsonèlman, an ka di, pou ke tout moun byen konprann, an pa ni pon sousi èvè pon moun, ni pwomotè-la, et cetera, ou quoi que ce soit. Jòdla, i ka fè travo a-y, apa sé ouvriyé a-y ki ka fout on gwo bòdèl la, sa vé di ke lè yo ka fè masonnaj a yo, yo ka sali tout anba pòch-la, mé yo pa nétwayé, sé pa grav, nou ka pasé, nou ka nétwayé. Oubyen yo ka voyé planch la radyo-la yé, oubyen lè nou té ka rantré la, nou té ka twouvé on sèten nonb de biten ki té pété vwati an nou, sé pa grav. Mé nou, nou pa ni pwoblèm. Jòdla, sé laméri pou fè sa i ni a fè. Ke laméri pwopriyétè a téren-la, ke i fè rèspèkté lé lwa, kon Marie-Laure di, et cetera, et cetera. Dèmen, lajistis ka ba misyé Lamothe rézon, ben, vwala, kon mwen di. Donk, lajistis ké tranché, mé i fo ke nou ay jiskobou. É i fo osi ke nou arété adan péyi-lasa, ke a chak fwa, mé ou ni lenprésyon Sentwòz menm, sé on sòt de kapital a biten-lasa. Sa vé di ke nou ké vin okipé. Sa vé di, jòdla, an ka vin èvè on pakèt lajan, an ka okipé mòso a èspas vè-la, an bout-la, an ka okipé èspas-la, piske sé ta laméri, ében, an ni dwa. Piske sé ta laméri, an ni dwa. É pon moun pa vin pa di pon moun ayen. A on sèten moman, sé bon. Nou ka twouvé nou adan on konfli ki ka diré dépi two lontan déja. An té vlé senpleman fè on ti démonstrasyon déja, éklèsi on sitiyasyon. Alò, misyé Lamothe ka twouvé-y akoté an mwen, an radyo-la, é i té vlé lapawòl. Ében, o nivo a dirèksyon a radyo-la, nou désidé de pa ba-y lapawòl pou on rézon senp ke nou ka èspliké. Isidan, sé konsèy d'administrasyon a Radyo Sofaïa ki la, ki ka goumé chak jou pou fè ke radyo-lasa ka ègzisté dépi déja 36 an. Démach a misyé Lamothe, sé on démach ki, an fèt, a okenn moman i chèché lakonsilyasyon avè nou. I pa té ni okenn réinyon de misyé Lamothe èvè pwojé a-y fas a konsèy d'administrasyon a Radyo Sofaïa. Okenn réinyon. A pati di moman ke nou adan on démokrasi, i ni on démach de rankontré on antité, de pwopozé pwojé a-y, de mandé avi a-y, de konfwonté lé zidé, fèt, nou adan on kad nòmal é nòmé. On n'est pas dans ce cas-là. On est dans le cas suivant, qui est que ou ka vin an radyo-la on sanmdi, ou ka ki vwè dé moun ka fè tranché, lè ou rèvin lè landèmen, on mason ja monté, lè ou rèvin lè silandèmen, on béton ja koulé. Sé sa nou ka viv dépi plizyè mwa. Nou ka rivé isidan, ou pé pa antré, bayè monté, nou jis twouvé on chyen on jou la maré, alò ke sé on koté ke nou ka itilizé, ke nou ka travay adan. Mwen, pèsonèlman, dirèktè dantèn dépi 9 an. An pò jen vwè dépi 9 an la, misyé Lamothe ka èksplwaté pon téren la. An ki vwè-y sibitman arivé, é ou ka ki vin on sanmdi, ou ka ki twouvé tèl biten fèt, tèl biten fèt, tèl biten fèt, tèl biten fèt. Alò, a pati di moman ke pou nou, sa sé on mank de rèspé karaktérizé, i n'est pas normal pou nou ke nou, adan èspas de diskisyon an nou, ke nou kréyé, ke nou ka mentyenn, ke nou ba-y lapawòl. Mentnan, i pé èksprimé-y kon i vlé, lapopilasyon pé vin rankontré-y, mandé avi a-y, vwè papyé a-y, vwè tou sa i vlé. Mé konsèrnan sèt antèn, nou ka jistèman, senpleman afirmé ke nou, nou toujou chèché lakonsilyasyon. Menm nou alé dan lé rankont avè la minisipalité, nou mandé la minisipalité de èkspliké nou, nou alé fè on démach, nou alé vwè on konséyé jiridik pou sav kijan nou ka pwotéjé nou, et cetera. Mé nou pa fè pon démach kont li, piske pétèt ke i léjitim, sé on kèsyon ke an ka pozé, mé isidan, pwojé-lasa, i ka vin anlè tan nou. Jean-Philippe té ka palé zòt de pwojé, mé nou, nou kréyé on pwojé an 2008 ki sé Les Jardins de Radio Sofaïa. Ében, Les Jardins de Radio Sofaïa, sé tou sa. Avè on platfòm, jistèman, d'accueil et d'événementiel ke nou té pwojèté de fè, ében, nou ka twouvé nou dan on sitiyasyon ke yo enpozé nou on batiman, é ke nou pa menm ni mo an nou a di, alò ke sé nou ki ka fè téren-lasa viv, sé nou ki sé la voix du Nord Basse-Terre. É on vwa ki, jòdi-la, san vwa, paske nou pa menm ni dwa di ayen, é nou ka ki sibi. Alò, atitid kavalyè-lasa, mwen ka di, hein, ce n'est pas une question personnelle. Ça peut être monsieur Lamothe, X, Y, Z. C'est une réalité. Ou pé pa ka vin, nou la, nou vivan, nou ka fonksyoné, radyo-lasa ka maché maten, midi é swa. Ou ka ki enpozé nou dé travo, nou pa a okenn moman bay avi an nou, ou ka ki mèt baryè, fè si, fè sa, enpozé nou, é jòdla ou vé palé? Non. Non, non, non. Alò, lapopilasyon ka rédi, sé on èksplikasyon ka bay, sé o non de Radio Sofaïa Altitude, nou pran on désizyon, Alex Lamothe pé ké èksprimé-y si radyo an nou. I vé palé anlè X radyo, i pé fè-y. I pé menm mèt on èspas la pou i rankontré popilasyon-la, okenn pwoblèm. C'est lui qui a ouvert ce combat-là sur une forme que lui, il a mise en avant. C'est lui qui a choisi de passer, kon Jean-Philippe ka di, passer par X, Y, Z, passer par là, sans jamais, é an ka palé sous couvert a Jean-Philippe. Il n'y a eu aucune réunion ici avec monsieur Lamothe. Le conseil d'administration de Radio Sofaïa n'a jamais rencontré monsieur Lamothe ni son projet. Et entendre la municipalité di ke lé parti, yo mété lé parti an, comment, yo fasadé lé parti pou pèmèt de èkspliké, ça s'est jamais fait. Ça s'est jamais fait. Misyé Lamothe ka itilizé lé mwayen ke i ni. Lé mwayen ke misyé Lamothe ni, sé lajan. Nou, nou pa ni lajan. Nou ni on média. Yo baré sou prétèks ke, éfèktivman, donk, yo an dwa. Yo baré. Misié Lamothe pa jan vin vwè nou pou di nou konsa ke i ka baré antré-la, la, ke nou ka itilizé. I mété on chatif la pou RSA pa itilizé parking-la. Jòdla, ou ka vin, ou vlé entèvni a radio-la, alò ke chak moun itilizé lé zam ke yo ni. Nou, RSA, nou sé on média, sé zam-lasa ke nou ni, é onètté an nou, adan sa nou ka fè, nou ka itilizé. Misié Lamothe, si i vlé palé, kòm i ni lajan, paske adan rèpòtaj-la nou vwè, i di mè-la pa ni lajan, i ni lajan pou fè sètifié on sèten nonb de chòz. Ében, ay péyé dòt média, ay péyé ba lézòt média komèsial, donk lajan, paske sé konsa i ka fonksioné. Bay lajan, é ou ké palé si dòt média. Mais je regrette, sur RSA, je prends mes responsabilités en tant que président de cette radio. Monsieur Lamothe ne va pas intervenir sur la radio. Je pense qu'à un certain moment, il faut arrêter. On nous empêche de faire notre manifestation, notre léwòz. Deux manifestations. Deux manifestations. On a perdu environ 20 000 euros. 20 000 euros parce qu'on n'a pas pu faire notre manifestation. Kijan ka péyé anplwayé a laradio? Kijan ka péyé matéryèl a radio-la? Jòdla, Misié Lamothe, ou ka nui on média, ou ka mèt on média an difikilté, é jòdla, ou ka vin adan menm média-lasa palé pou rakonté lé menm tenten, lé menm blag. Mé a sèten moman, fò nou arété an péyi-lasa. A on sèten moman, annou arété. Wi, Misié Lamothe pa bizwen RSA pou i eksprimé-y. I pa bizwen. I vini la senpleman pou nui ankò radio-la, pou nui ankò conseil d'administration a RSA. Je te comprends parfaitement quand tu as dit qu'il faut lui donner la parole. Mais le problème, la réalité n'est pas là. Nou adan on sitiasion oti nou ni on moun ki an pèmanans vlé mò a la RSA, an pèmanans vlé mò a RSA, avèk lé pratik ke i ka itilizé. Jòdla, je suis désolé. Ou pé pa ka vlé mò a on média é apré sa ou ka vin adan menm média-lasa pou eksprimé'w. C'est pas possible. De manière claire, on a expliqué notre démarche, que les gens soient d'accord ou pas d'accord. Nou ekspliké démach an nou é nou ka mentyenn li. Isidan, sé Radio Sofaïa, sé le conseil d'administration ki ka désidé. Nou désidé ke Misié Lamothe pé ké eksprimé isidan, un point c'est tout. I pé fè tou sa i vé an lari-la, kon i ni labitid, baré nou, anpéché nou travay, paske i pa ka mandé nou avi an nou pou sa. Nou rivé isi, an ka rédi ankò, an rivé isi on sanmdi, an touvé on chyen douvan, maré anba on pyé koko ki anpéché nou antré. Ça, c'est quoi ? C'est de la démocratie ? Mé fò eskizé mwen. Alors, non, c'est pas comme ça. Il faut qu'on respecte les gens, quelle que soit l'entité. On doit respecter les gens. Alors, juste faire une observation. On moun pé ni le plus bel projet du monde. I té pé trè byen vé fè on Silicon Valley dèyè la, la, i ba 100 000 Sentwozyen travay, menm si i pa ni 100 000 Sentwozyen. Mé ou pé pa fè-y o dépan dòt moun. Ou pé pa fè on travo o dépan dòt moun. Alò, mwen, an ka vin akaz a'w, an ka di ke tèren a garaj a'w ka plè mwen. Donk, an désidé mèt an baryè anlè la, é an ka itilizé garaj-la, paskè kòm pwojé mwen bèl. Dé moun ki té dé jenn Sentwozyen ki désidé monté an radyo, yo pasé adan tout katyé Sentwòz, mandyé moun 1 fran pa 1 fran, pou yo té ni 49 000 fran pou yo té achté matéryèl. Dakò? Donk, isidan, nou sé an patrimwàn. Donk, sé pa nòmal ke ou ka vin, ou vé vin avèk tout pwojé a'w, ében, nou sé an antité ki ka mandé rèspè. Tèren-la sé an tèren kominal. Poukwa la minisipalité pa entèvyenn avan nou té atenn point de non-retour-lasa? An ka kwè ke dè lenstan ke Misyé Lamothe té fè vœu dè ni tèren-lasa pou aswa pwojé a'y, vi ke dépi konbyen lanné RSA enstalé isidan, fò té konsilyé lé pati. É dapré mwen, sa ke lalwa ka di, RSA té priyoritè. Fò yo té fè an pwopozisyon a RSA, ou menm mandé yo èskè yo té ja prévwè dè aswa an pwojé anlè tèren-lasa, é apré, di Misyé Lamothe, mé mi dè sa nou ka dispozé pou ba'w. Mé fò pa biten ka fèt an pasaj an fòs. É menm jòdla, an ni lenprésyon ke ni on èspès d'enpinité. Paskè si an ka konprann byen sa Patrice di, Misyé Lamothe ka enstalé dé biten, i ka anfrenn aksè a sit a RSA, pon moun pa ka entèvyenn, ni lé fòs de lòd, ni la jandarmri, ni lapolis. Qu'est-ce qui se passe à Sainte-Rose ? Il aurait fallu dire stop et on réunit les parties et à ce moment-là, on trouve un consensus. Parce que nous sommes tous des Sainte-Rosiens, mais il faut respecter les gens. J'ai un sentiment d'impunité par rapport à ce qui se passe que je n'arrive pas à comprendre. Donc il faut un moment trancher parce que là, on va face à un conflit et je ne pense pas qu'il serait souhaitable que les Sainte-Rosiens se retrouvent face à face dans un conflit, une partie prenant la défense de RSA, l'autre prenant la partie de Monsieur Lamothe. Il faut que nous puissions, en la matière, trouver un consensus qui fasse l'unanimité. Moi, je dis, et au risque de me répéter, que RSA, depuis tantôt, remplit une mission en tant qu'organe de presse considérable au niveau du Nord Basse-Terre. On ne peut pas aujourd'hui mettre en péril une telle radio, ce n'est pas possible. Nous avons besoin de RSA qui, depuis tantôt, a fait la démonstration même de sa nécessité sur le Nord Basse-Terre. C'est vraiment une chance pour nous d'avoir une radio sur notre territoire. Par contre, ce que j'aurais souhaité dire à Monsieur Lamothe, s'il m'écoute, que si vraiment il a payé le terrain par chèque, eh bien, qu'il nous donne le numéro du chèque. An pa mandé gran choz, an ka répété, si jamé i ka di i ni tout papyé, ou pé ni onlo papyé, en, mé si jamé, paskè déja, ant mwen, an pé sipri kè, an konnèt lé Lamothe, an konnèt la yo yé, an konnèt, ni onlo i sòti Marigalant, mwen sòti Marigalant, an pa jen konnèt li, sé on jenn ti bren bèt papay, i sòti di mwen konsa, prèsk an sé on enbésil. Alò, an pa ni pon biten a di. Mais par contre, oui, mais il est agité, je le comprends. Parce que tout le bordel qui s'est passé là maintenant, il est agité. Par contre, je lui dis, si jamais il dit qu'il a payé le terrain par chèque, é k'i ban nou niméwo a chèk-la. Sé tou sa an ka mandé. Nòmalman, si ou pou vann téren-la, fò ou vann li pou radyo-la. Les choses sont simples. Mé sa va péyi-la, sa non, sa sé pa boul. Mé la, sé dòt ja mèt lòd adan sa. Nòmalman, téren-la ka rèvin a radyo Sofaïa, i ni 36 an i la. Sé sa, Daniel. Merci beaucoup de l'intervention, René. Ah ben, Passons bonne journée, à bientôt. 05 90 28 05. Wi, alò, an ka rèbondi, paskè sa misyé René sòti di la, an ka rèbondi. Alò, mwen, an ka di ankò aux élus, pran responsabilité a yo. An ka di yo sa, ni lontan sa ka diré, yo ké pri. Parce que normalement, lorsqu'on veut vendre un terrain, c'est la L231-13, on doit effectivement faire passer au conseil municipal cette proposition, le prix, et on va amender, on va valider. Eh bien, on l'a fait pour un certain nombre de terrains au niveau du conseil municipal. Je me pose la question, pourquoi pour ce terrain qui a été vendu, nous n'avons pas fait la même chose ? Mwen, an ka di, an pa vwè pon délibérasyon fèt au conseil municipal. Donk, sa vé di kè ni on pwoblèm. Prèmyé érè, sé sa. Mé par kont, an tèm dè dwa, lorsqu'éventuellement, monsieur, la radio a un certain âge, mwen, an on sèten laj, an sav kè radyo-la la dépi an té ni, kouté byen, dépi an té ni 32 an, an 67, sé a vou a konté konbyen tan i la. Sa vé di kwa ? On a ce qu'on appelle en droit le droit de privilège. Tu ne peux pas vendre un terrain pour X, Y sans passer par, donc, RSA. Non sèlman RSA ni on droit de privilège, mé i pé fè, i ni on droit de trentenaire. Sétadi kè i pé évantyèlman, téren-la sé ta'y. Téren-la sé, ou pé pa vann ba ponmoun. Droit de privilège é ni droit de trentenaire. Mé anplis, ce qui est grave, ce qui est grave, il y a une convention signée. La convention a été signée par qui ? Ében, pa Man Lèmè. Man Lèmè kontinyé konvansyon-la. Donk, an pa ka konprann koman i té pé fè on bétiz konsa. Mé mwen, an konprann, an ja konprann, mwen pa, an sa pou ka palé fran. An konprann. Misié Lamothe, i sir dè'y. Sé ke i achté on manniè ki pa katolik. Je dis ici, i achté d'une manière ki pa katolik. Paske mwen, antan k'éli, an pa vwè pon délibérasion pasé, an pa diskité si okenn pwen, alors que normalement, je peux donner des exemples, sur des terrains, même moindres, ki a été pasé an délibérasion. Sa pa pasé. Donk, si misié Lamothe bay on chèk, ében, i pa menm sa, misié Lamothe, la, lè ou ka achté on bien, sa fini, lè ou achté on bien, ou ka péyé. Prèmié prézidan-la, sé Trébla Klod. Voilà. É apré, an vin prézidan, é an rèsté prézidan 18 an. Donk, la nou yé la, an pé di ke nou konbat rèd pou nou té ni lokal-lasa. Sé a fòs dè bra an nou, dè mannèv nou pòté pou nou té ni chato dlo-la. Nou travay èvè zélèv Lamanten, zélèv an mwen, pas an té pwofésè o lisé di Lamanten, ke nou fè tout lé travo ki la pou amélioré kad-lasa. Lè nou rivé, madanm-la ki akoté-la té la, nou diskité, é i di tèren-la i kay tèl koté. Nou palé, paskè sé palé nou ka palé, an radyo-la sé kominikasion. Nou kominiké, nou mèt nou dakò, nou mèt an séparasion, ou a pié koko-la, nou té dakò. Sé on biten ki té klè, ou nou palé, nou réglé pwoblèm-la. É tèren-la akoté, té ni on moun ki té ni on opsion si tèren-la. Fò zòt sav sa. Ki té misié Wòl. An ay vwè misié Wòl. An èspliké'y ka-la, i di mwen, nou ka fè on biten ki entérésan, sa valab, i pa kwè i ké fè anyen, nou pé jwi dè tèren-la alèz an nou. É nou fin pa ni papié èvè lè mè pou nou pé, mè-la ki té la la, pou nou té okipé légalman tèren-la, la nou yé la. Donk, zòt té ni on konvansion èvè la minisipalité Sainte-Rose. Absoliman. Absoliman. Té ni on konvansion pa tasit rèkondiksion. Sa ki vé di ke tout tan ou vwè nou pa ni on diskision, nou pa rankontré pou nou di nou ka arété sa, sé konvansion-la ka kontinié. Menm si lòt mè-la, i ka rèprann, sé konsi ou ka lwé on kaz, ou ka lwé pou on an, mé bay-la, pa tasit rèkondiksion, tout tan ou pa di, bon, nou ka arété sa, yonn ou lòt, bay-la ka kontinié woulé, menm si papié-la pa sinyé prézantman. Sé konsa sa ka fèt. Dakò. É donk, asi afè-lasa, konkrètman, misié Lozio, èskè vou, ou ka èstimé ke sa la ke pwomotè-la ka fè la, misié Lamothe ka fè la, èskè ou ka èstimé ke sé sa ki té dwèt fèt ? Non, mé adan pon dwa, sa pé pa fèt. Ou pé pa, ni dé dwa pou tout biten. Lè ou ka konstwi, ou ka mandé on pèmi, yo ka akòdé'w on pèmi pou fè on biten bien prési. Dan la mezi ou ka dérojé a la règ, ou pa fè sa ou mandé fè, ou an enfraksion. Sa trè klè, sa pa konpliké, tout moun pé konprann sa. Ou di ou ka fè on kaz a dé piès, ou ka fè yonn a sis piès, mé ou an enfraksion. É dapré sa prézidan Pipo té ka di nou, il y a un refus de permis de construire de la part de la municipalité pour un autre bâtiment ki konstwi. Sé sa ki ka fèt la. Sé sa an ka di'w, si ou di ou ka konstwi on kaz, ou ka konstwi dé, mé ou an enfraksion sistématikman. Donk, mé mwen, an ka di, radyo-lasa, radyo Sofaïa, asosiasion Sofaïa Altitude. Asosiasion Sofaïa Altitude kréyé, fè onlo nonm Sentwòz. Sétadi ke sé la sé moun-la aprann lavi. Kon an ka di, paskè nou ka palé ki dè radyo-la, mé asosiasion-la té ni on miltiplisité d'aktivité ke té ka mennen, é sé la jenn gason é jenn fi té ka pran on dirèksion, on bon dirèksion, paskè sé on aksion enpòtan nou té ka mennen. Lè ou vwè ou ka vin, ou ka di, ou ka tjwé radyo-la, sé konsi ou ka voyé tout sé jenn moun-la an lari. Sé ègzaktèman sa. Sé konsi ou ka di yo, bon, konyéla, sé pran lari ba zòt, en. Paskè sé on enstitision é on éléman ki ka mennen dé zaksion konkrèt é pozitiv a Sentwòz, dan lè Nò Bastè, é pou la Gwadloup, piskè a pa ki pou moun Gwad Sentwòz nou ka palé. Donk, pou mwen, vréman, konsyansyèzman menm, misié Lamothe, fo pa i té fè on biten kon sa. É an ka rivé jòdla, an ka mèt tèt an mwen pa pòt-la, sé i ka ouvè ban mwen, é ka di mwen antré. Alò, an rété 18 an prézidan radyo-la, sé jòdla pou nou fè dé mo. Mé ou té dwè, prèmyé biten, ou té dwè vin vwè mwen, di mwen, bon, nou ni on pwojé, kon sa, kon sa. Menm biten-la rivé, madanm-la té akoté, nou palé. É nou mèt nou dakò. Sé kon sa, avan ou koumansé, nou ka palé. Mé a pa lè tout biten ja balansé, ou ka di mwen kon i la, nou ka diskité ki biten. Pou di mwen ke ou ka fè on biten. Ou dakò avèk prézidan Bibo, ou dakò avèk Patrice, ke fo pa ou ki bay lapawòl pou madanm-la, paske i pa rèspèkté moun ki té alantou a'y avan i rivé. Mé sé sa an ka di'w la. An ki jan, dépi tan ou koumansé, ou pa jen di, annou palé, mi an ni sa la ka fè sa. Menm lè ou ni on tèren ke ou achté, ou ni on vwazen akoté, ou ka di, bon, ou sav, sé mwen ki achté sa la, bon, an kay fè kaz an mwen, nou ké vwazen. Prèmyé biten ou ka fè, nòmalman, a pa jòdla, ke ni on aksyon ka mennen, sé jòdla ou anvi di nou diskité. Mé nou, nou ka maché si tèt-la. Je voulais juste préciser, paske lè nou ka palé de Radio Sofaïa, fo sav ke aktièlman nou ni 27 animatè. Nou ni plis de 12 émisyon. É radyo-la konsidérableman rajéni, ni on lo, on lo, on lo jenn animatè. Nou ni dé pwojé, donk la, misié Lamothe ka mèt an avan ke i kay fè anplwa. Si sa nou ka fè la, a pa kréyé, a pa mèt di dinamism o nivo ékonomik, o nivo sosyal é kiltirèl, je ne sais pas ce que c'est. Donc, je voulais juste compléter ce que disait le président Lozio. Alors, juste pour revenir sur ce que le président Lozio a dit, c'est vrai que la radio a permis à des hommes de monter, de devenir des gens, mais j'ai commencé, j'avais 18 ans, j'ai travaillé à la radio. J'ai travaillé à la radio pendant 2 ans en tant qu'animatrice. Et c'est vrai que ça m'a permis, en tout cas, de toucher un petit peu le monde du travail et de savoir ce que c'est. Lorsque Patrice dit que la radio permet à des animateurs, effectivement, ça permet de créer des emplois. Alors, moi, ce conflit-là, je ne le comprends pas. Je ne comprends pas non plus pourquoi ça en est arrivé jusque-là. Je pense que on aurait dû pouvoir permettre aux deux acteurs de se rencontrer et de discuter pour trouver un terrain d'entente. Je n'aime pas ce genre d'effusion de paroles, en tout cas, tout ce qui se passe, tout ce qu'il y a autour, parce que pour moi, ça devient presque violent. Et c'est pas bon pour Sainte-Rose, c'est pas bon pour le territoire. On a deux entités qui veulent créer des emplois sur un petit terrain, il est petit, le terrain. On sait ce que fait la radio. La radio a l'habitude de faire des animations, de proposer des choses, de faire ses soirées tambour, ses soirées ka. Moi, je ne connais pas le projet de Monsieur Lamothe. Je ne sais pas ce que ça dit, je ne sais pas. Non, j'ai entendu dire, mais je ne sais pas en détail ce que c'est. Je n'ai pas encore vu les documents. Je suppose que si les deux aujourd'hui sont en conflit et dans un conflit aussi fort, c'est que sûrement il y a des documents. J'aurais aimé, moi, pouvoir mettre ces documents-là les uns en face des autres pour savoir quels sont les vrais documents, quels sont les faux documents. Parce que je me dis que quelque part, il doit y avoir des vrais et il y en a sûrement qui sont faux. Et c'est ça. C'est ça mon problème. C'est que si on n'arrive pas à régler un problème qui est aussi difficile avec des méthodes humaines, des méthodes claires, des méthodes précises, c'est qu'il y a quelque chose qu'on nous cache. Et moi, j'aurais aimé savoir. En tant que Sainte-Rosienne, j'aurais aimé savoir. En tant qu'élue, j'aurais aimé savoir. Je ne peux pas permettre que des Sainte-Rosiens s'entre-déchirent comme ça. On est encore à la vue des médias, on est encore montré du doigt. Pourquoi ? Pour des conflits. Ça suffit. À Sainte-Rose, il y a autre chose à montrer que des conflits. Je crois qu'il faut que quelqu'un, maintenant, prenne les choses en main, prenne les documents en main, prenne les deux parties en main pour qu'ils puissent s'asseoir et trouver une solution. On ne peut pas laisser les gens se battre comme ça. Nous sommes des Sainte-Rosiens. Moi, ça me touche. Ça me touche parce que je vois Monsieur Lamothe, il me montre des documents. Je connais Jean-Philippe, j'ai travaillé à la radio, il me dit certaines choses, je vois des documents. Mais les documents mis en face, ça me dit quoi ? Mais ils ont tous les deux raison. Ils peuvent pas avoir tous les deux raison alors que les mêmes documents sortent du même endroit. C'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Donc moi, j'aimerais bien comprendre. J'aimerais que quelqu'un puisse m'expliquer. Moi, j'aurais bien aimé voir les deux parties, puisque apparemment, ils n'ont jamais été mis en face. J'aimerais bien les voir, les deux parties, avec leurs documents, pour qu'on puisse discuter, pour qu'on trouve une solution. Parce que ça ne peut pas perdurer. Et c'est pas bon pour Sainte-Rose, c'est pas bon pour la population, c'est pas bon pour nous. Et c'est pas la première fois que nous sommes confrontés à de tels conflits où nous, élus, nous ne sommes pas attributaires des documents pour pouvoir, en notre âme et conscience, trancher. On a eu le cas de Daubin, il y a eu des courriers qui nous avaient été attribués, on les a eus à la dernière minute. C'est régulièrement que les choses pourrissent, que les conflits pourrissent à Sainte-Rose, parce qu'il y a un système de management opaque que nous-mêmes élus, nous ne maîtrisons pas. C'est bien triste aujourd'hui. Madame Seva, tout comme moi-même, sommes des élus de la majorité. RSA, c'est une radio qu'elle connaît, moi aussi, qui nous sollicite parce qu'ils sont dans une difficulté. Mais effectivement, nous n'avons aucune visibilité. On n'a aucun document. Effectivement, Monsieur Lamothe avance ses arguments. RSA a les siennes. Ce que RSA a de plus, c'est son ancienneté sur ce site et qui vaut loi, force de loi. Mais aujourd'hui, nous élus, je pense que nous aurions dû être imprégnés de ce dossier depuis tantôt. En tout cas, depuis le jour où Monsieur Lamothe s'est rendu en mairie pour soumettre ce projet à Madame le maire, je pense que ce qui aurait dû être fait, c'est mettre en place tout de suite une réunion de la majorité avec les deux parties. Parce que d'autant plus que je pense que depuis tantôt, on a senti que c'était quelque chose de sensible. On aurait dû éviter à Monsieur Lamothe de démarrer quelques travaux sur ce site et avant que nous élus, nous ayons les moyens de pouvoir trancher en toute neutralité, en toute impartialité. Aujourd'hui, le conflit, il est larvé, ça risque de dégénérer dans un conflit, mais bon Dieu, sur cette commune, il y a une majorité qui est la première personne à monter en ligne de mire quand il y a un conflit. Madame le maire est, comme on dit, le chef même de la police et de la gendarmerie sur son territoire. Elle peut faire appel au préfet. Et on aurait dû aujourd'hui éviter que des Sainte-Rosiens se bouffent. Moi, j'ai peur de ce qui se présente là. Parce qu'en fin de compte, aujourd'hui, les deux parties sont dos à dos. Et on a le sentiment qu'il n'y a personne qui puisse trancher là-dedans. Madame le maire l'a dit à une réunion, elle dit que la gendarmerie lui a dit de ne même pas aller sur le site, là où se trouvent les travaux qu'effectue Monsieur Lamothe. Mais c'est incompréhensible. Mais c'est qu'elle a dit dans une réunion. Elle dit que la gendarmerie lui a dit de ne pas aller sur le site, comme si Monsieur Lamothe est dans une toute-puissance. Mais c'est de l'anarchie. C'est de l'anarchie. Il faut pouvoir trancher dans ce conflit-là et arrêter ce différend, en tout cas, avant que ça n'aille plus loin. Déjà, ka di, an sé on manm de LCDM, hein, LCDM, donk sé on kolèktif ke tout moun konnèt an Gwadloup. É moun an tèt a'y, sé moun Sentwòz. Donk, an pa vin la an tan ke, kon di moun, an pa vin chèché grenn an tan ke éli. An vin trété on pwoblèm klè pou moun Sentwòz konprann. Alò, an pa palé zafè moralité. Je dis du droit. Lorsqu'on veut vendre pour n'importe qui, on fait attention à ce qu'il y a, le contenu du terrain. Le contenu du terrain, ou ni on antité moral ki la dépi plis de 30 an. En dehors le fait ke ni le droit de privilège. Ka sa vé di, on droit de privilège ? Sa vé di, avan ou vann ba entèl, fo éfèktivman mandé'y si sa ka entérésé'y d'achté. Si i di'w non, à ce moment-là, ou ka fè òt choz. Par contre, a pa dwa de privilèj sèlman Radio Sofaïa ni. Sétadi ke de fait, je dis bien de fait, i propriyétè, paske ni plis de 30 an ke i la. Donk, sa vé di ke la, an rantré isi dan konprann Lamothe. Lamothe fè on biten ki pa katolik. Fo pa sa pa kan moralité. Non, je vais direct. I fè on biten ki pa katolik avèk les responsables de la commune é tout moun bloké. Paske si Lamothe ka di i achté, alò ka di koman acha-lasa fèt. En dehors du droit, koman i fèt ? Alò la, an ka pran kaskèt d'éli an mwen, an pa ni pon diskisyon adan konsèy minisipal ou té ni adan ordre du jour vente de tèren-lasa. Sa vé di non sèlman i pa té adan pon konsèy minisipal, mais on n'a pas eu ce qu'on appelle, aucune délibération n'a été prise. Donk si ni vant, ni vant anba tab. Sé sa pou palé, fo pa pè palé. I fo lé zéli pran rèsponsabilité a yo. Sé ke si nou an pé ké sové pon moun adan biten-lasa. Paske, atansyon, misyé Lamothe ka di, mwen achté, an ba yo on chèk. Alò mwen ka di, ban nou chèk-la. Ou sé moun Sentwòz, ban nou niméwo a chèk-la. Paske je sais, lorsqu'on achète, monsieur, menm antan ou té di ou té ka koupé on tèt a kochon, yo ka di, ay péyé o trézò. 3 fran. 3 fran a lépòk. Sa vé di ke si ou achté on tèren, fo ou té ay péyé kontab piblik-la. Sé ke si ou péyé on lòt moun, ni on pwoblèm. Sé pwoblèm-lasa ki ka fouté bòdèl-lasa, ki ni la isidan. É donk, si misyé Lamothe vé ni on pè, ban nou niméwo a chèk-la. Sinon, ében, nou kay o tribinal, mé tout moun ké pri. Tout moun ké pri. É Radio Sofaïa ké rété la. Alò, mwen, ni on mannyè osi dé solisyon. Mé la, si an pé pa palé an plas ki anba, an pa ka pansé genyen talè. Mé mwen, pèsonèlman, lè ou vwè an ni rézon, an ka fè tou sa an ni a fè. Pwen ba. An ka rèdi ke an pa ni pon pwoblèm èvè ni misyé Lamothe, ni fanmi a misyé Lamothe. Yo vini isidan ensilté lé manm a radyo-la, ensilté mwen pèsonèlman. Sa sé on pwoblèm ki ka gadé yenki yo. Jòdla, i fo senpleman ke lé zotorité pran rèsponsabilité a yo a sé nivo. É an ka répété, si sé RSA ki adan bon dwa a-y, é sa, nou pé jistifyé sa san okenn pwoblèm, ben, oké. Si lé zotorité, notaman la minisipalité, ka désidé éfèktivman ke sé Lamothe ke i ni dwa a tèren-la, an pa sav si ki baz, mé si sé konsa, mé ke yo di nou, ke yo voyé on kouryé ban nou, ke yo di nou konsa, ben voilà, j'ai le regret de vous informer que, ben voilà, ke zò pa ni dwa la ankò. À partir de ce moment-là, nou ké pran akt é nou ké pouswiv sa nou ni a pouswiv. Jòdla, afè-lasa, de tout fason, ké pran on anplè jiridik, tan o nivo di tribinal administratif pou sa ki ka konsèné on sèten nonb de biten ke lé zéli yo ké jéré, mé o nivo dòt tribinal ki ké pran pwoblèm-lasa ankò, an kòz, paske ojoudwi nou adan on ka dokipasyon. I fo moun byen konprann ke nou adan on ka dokipasyon é ke i ni on pati ke pwomotè-la, donk an tout légalité, ke fanmi-a té ka okipé dépi tanto, i ni on lòt pati ou sa ka fè lobjè d'on rejè de pèmi de konstwi. Mentnan, misyé Lamothe ka founi dokiman a-y a laméri, laméri ka bay pèmi de konstwi-a, sa sé pwoblèm a laméri. Jòdla, sa ki entérésé nou, é pou nou bout si pati-lasa, jòdla sa nou ka mandé laméri, ou pwopriyétè on tèren, fè valwa, ke mè-la fè valwa d'otorité jidisyè asi téritwa-la, ou ka baré tèren-la an prézans de la polis minisipal, de la jandamri, et cetera. É antretan, paralèlman, ou ka fè on òf, donk, a radyo-la ki té ka okipé tèren-la dépi tanto. I ni prézidan Lozio ki té la, sé gras a yo, èvè Laurent, papa mwen, ki fè si jòdla, donk, nou enstalé isi. Yo menm a menm a di ke, bon, vwala, mi, adan ki kondisyon nou vin la. Yo goumé pou yo té ni on konvansyon dépi 2000 avè lakomin, ki rènouvlé an 2015. Ke an ka tann éfèktivman ke wi, i ni fo, i ni sesi. Eskizé mwen, an 2015, pa té ni pon pwoblèm isidan. Pa té ni pon pwoblèm isidan, pa té menm ni on parpen monté isidan an 2015. Donk, ke yo ka vin di mwen ke wi, sé paske pwomotè-la vini, ke yo fè konvansyon, et cetera. Sa totalman fo é achi fo. Mentnan, kon ou ka di égalman, si misyé Lamothe ka èstimé ke, bon, vwala, i ni tèl dokiman ki pa konfòm, ke laméri é patati, sa pa pwoblèm an mwen. Franchman, sa pa pwoblèm an mwen. Sa sé vwè èvè laméri, vwè èvè lakomin, pou sav an ki mizi, pou sav kijan pwoblèm-lasa pé réglé. Jòdla, mè-la katégorik si sa, i ka di, é sa, rèpòtaj-la ka di, ke misyé Lamothe pa an bon dwa a-y. Fè misyé Lamothe sòti la. Sé sa mè-la ka di. Mentnan, apré, pa sa, bon, wè, kijan lé biten ka pasé, mentnan nou ké vwè laswit. Mé sa domaj, kè yo ka vin di nou kè wi, kè ou ni anplwa ka kréyé. Atann, an ka rèdi pou moun i ka konprann, mwen, an rivé dépi 2005 isidan. Nou toujou kréyé anplwa. A lépòk a misyé Lozio, i kréyé anplwa égalman. Donk, radyo-la toujou kontribiyé dans le domaine de l'insertion é, kon tout moun sav, on radyo asosyativ, ka i ka fè, i ka sèvi tranplen pou dòt radyo, pou dòt animatè ki vlé pwofésyonalizé. Darius, ou fè dé gwo radyo, an sèten kè ou pasé pa on radyo asosyatif égalman. Sé nòmal. Nou ké rètwouvé dé moun a RSA adan tout lé gran médya. Guadeloupe Première, RCI, jòdla, Canal 10 FM, tout lé médya ou ni on moun ki pasé pa RSA. An ka tann toutalè, wè, sé gras a pwoblèm-lasa yo ka tann palé dè RSA. An ka di moun-lasa, donk, désann tibwen si tè, paskè sa ka fè on moman kè nou ka palé, tout moun konnèt RSA. É avèk prèv a lapui, kè i entérésé tibwen plis a sa ki ka pasé an komin a-y. Donk, an vlé byen kwè kè yo vlé sali radyo-lasa, yo vlé di kè, éfèktivman, et cetera. On joue notre rôle de radio associative. Donk, on wòl a radyo asosyatif, sé kwa ? Sé dè milité pou tou sa ki ensèsyon, tou sa ki la kominikasyon dè pwoksimité, é sa, nou ka fè sa trè byen. Nou pa on radyo komèsyal. Sa ki vlé ni lajan pou palé oubyen pou fè biten si radyo komèsyal, kè yo ay vwè lé radyo komèsyal, yo ka atann anki yo. Sòf kè nou, nou ni dé manm, é an ka rajouté, an sé on prézidan bénévòl isidan. Misyé Patrice Jean, sé on vis-prézidan bénévòl. Céline, sé on sèkrétè bénévòl. Jean-Marc Corozine ki la, sé i bénévòl. Nou ka fè di bénévola pou nou fè dè lensèsyon, pou nou édé jenn Sentwòz, pou nou édé moun. Nou sòti anboché, sa yo ka kriyé on adilt rèlè ki kay entèvyenn si dé katyé priyoritè. Pa di mwen jòdla kè RSA, sé kè, sé, non, nou ka rèfizé. É Patrice Jean, ki rèsponsab a dé pwogram RSA, ka milité éfèktivman an sans-lasa pou nou pa on bwat a mizik. Sé pétèt pou sa osi kè yo pétèt pa ka tann nou, nou pa on bwat a mizik. Mé nou ni on wòl, donk, kapital, adan péyizaj, donk, radyofonik, adan le Nò Bastè. Donk, nou ka jwé wòl an nou plènman. É i nè saji pa dè pa ba X, Y lapawòl. Sèlman, i ni dé règ. Si ou vlé lapawòl, ou pa ka vin pratikman défonsé la, enstalé-w é di an vlé lapawòl. An bon, ou vwè sa pon koté. Ou pé fè sa adan pon dòt radyo. Dè tout fason, pou kè rantré adan sé radyo-lasa, fò ou montré pat blanch. Donk, alò, si ou vlé lapawòl, fè on kouryé, fè on kouryé, wi, suit a tèl émisyon kè ou vlé lapawòl, et cetera. É nou ké ègzaminé dèmann a-w, é nou ké vwè an ki mézi kè nou ké ba-w lapawòl. Sèlman, a on sèten moman, fò nou arété, franchman, arété. É kè konba-lasa, pa on konba a Radyo Sofaïa, pa on konba a X, Y, sé on konba pou nou di, jòdla, an péyi-lasa, i ni twòp biten ka fèt. Twòp biten ka fèt. Si sé pa nou sa ka pasé pou nou éklèsi on sèten nonb dè biten, pou nou montré moun on sèten nonb dè biten, ében, tan myé. Alors, an té vlé lansé on apèl aux hommes de la presse, parce que, à mes amis en tout cas, paskè RSA ka rèsté on ògàn dè près. Nou toujou vwè kè dè pa lè monn, lé jounalis ka goumé jistèman pou yo fè métyé a yo byen. Alò, jòdla, an ka mandé aux hommes de la presse, aux journalistes et autres, dè vin ba RSA fòs-la. Sé on ògàn dè près, i ka ranpli wòl a-y a échèl a-y, mé i ka ranpli-y kanmenm. Donk, i ka fè pati dè la grande famille médiatique. Donk, jòdla, an ka di kè fò laprès mobilizé-y osi pou défann RSA. Sa enkonsèvab k'on ògàn dè près ki ka ranpli wòl a-y dépi tanto, tout moun ka rèkonnèt li. Mwen, dépi an piti, an lévé a Sentwòz, RSA, dépi lè i koumansé a fonksyoné, sété on fyèté pou nou. Éfèktivman, misyé Liozio té la, Laurent té la, té ka fè ti émisyon, wè, sa té sipè. Nou ni on fléwon an tan kè près, RSA, sé sa i ka rèprézanté ban nou a Sentwòz jòdla. I pa kèsyon kè yo chèché a fè radyo-lasa disparèt. Donk, sé pou sa an ka lansé on apèl aux hommes et femmes de la presse de la Guadeloupe dè mobilizé yo pou ba RSA fòs-la, paskè y a dé difikilté. Jòdla nou ni an mè ki pa ka tranché, paskè fò i té ja tranché avan sa té rivé jiskila. Jòdla nou ka mandé laprès mobilizé pou vin défann RSA a Sentwòz. Mèsi. En parlant de la presse, an ké rèmèsyé Passion FM, ki la èvè nou. Donk, zòt ké pé vwè, donk, rèpòtaj-lasa osi, donk, si lé rézo sosyo, Facebook. Donk, Mikrotrotwa kay pasé, non, donk, émisyon-la. Donk, nou ka rèmèsyé, donk, Passion FM ki la èvè nou. An té anvi sav, lè yo fin ba tèren-la, lè tèren-la koumansé disparèt, donk aktivité a Radyo Sofaïa ka mò. Èskè sé radyo-la yo kay fouté nou dèwò? Sé sa an ni kòm kèsyon, é ki moun ki anvi sové radyo-la? An ka rèsté avèk kèsyon-lasa. Sa yo pa konprann, sé kè sé on prèmyé pa pou tchouyé radyo-la. Donk, dézyèm-la, èskè yo ké bay radyo-la, kòm sé on mizé i vé fè, pou i pé ni on ti lokal pou i fin mizé-la? Sé kèsyon. É an ka pozé'y ba la minisipalité, an ka pozé'y ba tout moun ki ka pèmèt sa ki ka fèt la. É ni moun ki vlé bat labé-la pou wè bagay, mé fè pa ou vlé goumen labé-la pou wè bagay, ou pa labé, ou pa konnèt ayen adan labé, ou bouzen pou milyé mond, non. Alò, ankò on lòt fwa, mèsi a tout sa ki té la, mé mèsi a moun ki jiré manman nou jòdi-la. Pa bon plézi, mé an tou ka, rèfizé dè rantré adan déba manman-la, paskè nou té ni onlo éli la, é nou rèspèkté éli an nou kanmenm, sé nou ki voté ba yo, sé nou ki mété yo la, fò nou ni onlo rèspè kanmenm, dè rèspè mityèl, pandan moun ka jiré, pandan déga ka fèt, mé nou, nou pa di pon mo. Nou ka palé dan lé règ, nou ka palé pou Radyo Sofaïa, nou pa palé pou dòt biten. Pou Radyo Sofaïa, nou pa palé dè nou. É adan ti moman nou ka rèsèvwa misyé Kiyaba, ki pa té pé entèvini bon maten-la, mé adan émisyon-lasa, i ké pé entèvini é i ké pé di sa i ka pansé. Byen, nou ka dékolé an boté avè on gwoup kanmenm ki ka sòti dè la Matinik. Vwala, sé misyé Eugène Mona nou ka kouté, sé on moun ki ka aprésyé anpil an tan a'y. Mé sé domaj, il n'est plus. Mé Eugène Mona ka toujou rèsté an tèt an mwen. Sé on pé pou Eugène Mona an prèmyé. Alò, Doudou Ménard, ou pa sa konnèt sa. Alò, Doudou Ménard la, misyé ki la. Mé i pé pa vin mandé on pèmi pou i fè on gaz, apré i ka fè on pwojé asi on sifas ki ja okipé pa on lòt moun. Sa ka jénéré dé konfli. É sé sitiyasyon konfliktyèl-lasa, an pa té ka atann mwen on jou. An ja viv onlo, en, dépi nou éli. Mé adan domèn-lasa, an pa té ka atann mwen on jou nou té viv on sitiyasyon konfliktyèl konsa, asi on parsèl ki RSA ka okipé dépi omwen 20 an. An pa té ka atann mwen a sa ditou, ditou, ditou. Sa an pé di adan konfli-lasa, sé kè nou ka okipé, bon. Donk nou ka rimatjé ankò, en, démagoji a pwomotè-lasa, é kè i ka vin an plen émisyon radyo ou i pa envité, épi vin èksprimé. I ka èksprimé an fèzan dé travo, an blokan radyo-la, et cetera. É la, jòdla, kòm pa aza, i vlé itilizé radyo-la pou èksprimé. Donk, c'est à ne rien comprendre, i tanté dè fè sa bon maten-la, donk, i ka rèkoumansé, donk, vwala, an prézans dè mwen li menm, an ka touvé sa inadmisib. Mé vrèman inadmisib pa rapò a sa. Donk, nou pé pa èksprimé nou, paskè, bon, misyé Lamothe désidé dè rantré an èstidyo-la é d'èksprimé. Donk, fò lé Sentwozyen osi byen konprann adan ki sitiyasyon nou yé. É sé sa kè nou ka viv dépi 1 an, vwa 1 an é dmi isidan. Sétadi dé travo ka fèt, dé nuizans, et cetera, ka anpéché nou, éfèktivman, évolyé kon nou pé. Donk, lè an ka tann dé moun ka di yo ka défann Sentwòz, yo Sentwozyen, j'ai envie de dire autre chose. Donk, sa nou ka mandé jòdla pa rapò a sa, sé kè li bay, é kouman li mèt di, rèspèkté, on pwen, é sé tou. Donk, bay-la ka rèspèkté, é nou ka kontinyé, donk, fè, donk, travay an nou, travay médyamétrik an nou, donk, nou ka kontinyé fè. Donk, jòdla, i ni on tèren ki ka anpéché nou fè on sèten nonb dè manifèstasyon ki ka konsisté a fè rèsèt rantré adan, donk, adan radyo-la, notaman dé léwòz nou té ka fè a koté-la, notaman on sèten nonb dè manifèstasyon. É vwala, donk, San Lé Farin é plen dòt manifèstasyon, nou té ka rèsèvwa timoun lékòl, et cetera. Donk, jòdla nou kwensé pa rapò a sa. Donk, nou sòti ni on anplwa. Donk, i ni sa ki ka palé dè anplwa kè yo ka kréyé, mé RSA, sé dépi tan to mwen la, dépi 2005, dépi 2005, RSA pa sésé kréyé anplwa é dé zanimatè kè ou ka twouvé anlè lòt médya, kon an di bomaten-la. É jòdla, nou sòti pran on adilt rèlè, ki ka entèvyenn dan lé katyé priyoritè, ki ka fè on travay fòmidab dan lé katyé priyoritè. Sa vé di kè nou pa la ka pousé mizik, ka jwé mizik, et cetera. Nou ka kontribyé égalman, donk, dans le milieu de l'insertion, donk, vwala. Donk, sa nou ka mandé jòdla, senpleman, kè lé bay kè nou ni, anfen, bay-la kè nou ni la, ki siyen an 2015 pa minisipalité-la an plas, sé pa mwen ki mèt, kè Misié Lamothe rèspèkté bay-lasa. Donk, un point et c'est tout. É avoka Pierre-Yves Chicot voyé on kouryé an sans-lasa pou Man Limè é notaman pou Misié Lamothe, dizan kè, bon, vwala, donk, RSA an tout dwa a'y é i fo fè an sòt kè, bon, tout sé dwa-lasa rèspèkté. Vwala. An pa kont pon pwojè ki ka dévlopé Sentwòz. Paskè mwen menm an Sentwozyen, Misié Lamothe sé on jenn, an pa kont pon pwojè pou dévlopé Sentwòz. Sèlman, fò pa nou fè'y ni pa lavyolans, ni avè lidé dè rékipéré dè machin. Paskè ojòdla, nou ka pran on ègzanp, nou rèsté on simenn, i ni on anplwayé ki témwen, enposib kè i garé vwati a'y. Enposib kè menm i rantré an radyo-la paskè yo ka voyé kaka béton, yo ka pasé andan pòch-la, é sé nou menm ki ka nétwayé. Donk, omwen, rèspèkté sa. É lé moun ki ozalantou menm témwen. Nou ka pran on ègzanp. I ni on pisin dèyè radyo-la. I ni on pisin dèyè radyo-la ki plen dlo. An jamè. Mengwen kon mengwen fèt. Donk, pandan nou, nou ka pasé dé spòt dè l'ARS ka di konsa kè ni chikungunya, Zika, vwala. Lézòt moun ki antouré radyo-la ja vin vwè nou pou di nou dè pasé on kominiké paskè, vwala, i ni tèl nuizans, tèl nuizans. An vé byen, mé fò pa ou vin di mwen konsa kè ou ka nui radyo-la, é an menm tan kè wi, ou bizwen fè on pwojè avè radyo-la. Pèsonèlman, an pou jan vwè rankontré Misié Lamothe pou kèlkèswa pwojè kè i di kè i ka rankontré. Misié Lamothe komansé on pwojè, é i vini, ofiramézi, i ka agrandi pwojè a'y pou anbisyon pèsonèl a'y, pou fon a'y. Mwen, an sé on prézidan bénévòl, an sé senpleman on prézidan bénévòl ki vin fè on travay. Dèmen, an pa oblijé èt la ankò, an pa ni pon entérè a gannyé pon kalité lajan. Donk, nou ka travay avèk lé kolèktivité, nou sé on médya, nou ka travay avèk lakomin Sentwòz, nou ka travay avèk lakominoté daglo, nou ka travay avèk komin Bémawo, avèk komin Lamanten, pou nou dévlopé lè Nò Bastè, pou nou dévlopé Sentwòz, é sé sèlman sa nou ka mandé. Mé, lè konsidiré mè-la an fas a sé difikilté-lasa ki li osi ka twouvé adan on sitiyasyon byen difisil. Donk, poukwa ? Paskè i ni on sèten nonb dè moun, yo ka pansé kè, bon, an péyi-lasa, ben, fò yo bloké, fò yo pran, fò yo biten, é apré nou ké réglé apré. Mé non, sa pa ka pasé konsa. Fè biten a moun-la kon i dwèt èt, yo di'w dépi lè dépa. Lè pi adan sa, sé kè pasèl-la ki ka entérésé Misié Lamothe la, kè li achté, i té ja fè tranché épi baré téren a'y, karéman. Donk, i désidé an kou dè wout dè finalman pa baré, é an kay pran la RSA yé la, paskè an pa ni parking. I sonjé konyéla la kè i pa ni parking. Mé lè ou ka fè on pwojé, fò ou fè on pwojé an fonksyon a on téren kè ou ni. A pa lè konsidiré ou ka pati adan dé biten pa posib, ou ka di konsa kè wi, ou pa ni parking, et cetera, et cetera. Donk, nou adan sitiyasyon-lasa. Donk, si ni dòt moun vlé èksprimé yo, donk, an ka lésé dòt moun pran lapawòl pa rapò a sa. Laurent, dan on prèmyé tan, an ka di ou kè an trè éfèktivman dési é malalèz pa rapò a sitiyasyon-lasa. An ka di konsa kè sé éfèktivman dé sitiyasyon ou lè ou ni a Maroc, ou a Sentwòz, ki ka fè éfèktivman mal, paskè ou ka twouvé'w adan on pwoblèm, ou ni Radio Sofaïa Altitude, ki pou mwen pratikman ditilité piblik, paskè fò nou sav kè lè ou ni on radyo, ki sé on mwayen éfèktivman dè kominikasyon, ki pé entèvyen a nenpòt ki moman, ki transmèt dé enfòmasyon, mé kiltirèlman osi, atravè la kè Radio Sofaïa yé la osi, sa enpòtan ba yo éfèktivman d'être là. Mé dézyèm biten, sé kè nou ka touvé nou, ki nou vlé, ki nou vlé pa, fas a on jenn ki ni on pwojé, ki anvi éfèktivman an sòti, ki ka goumé é ki pétèt ka anplwayé dé mwayen ki pa satisfè tout moun, ki pa éfèktivman konvènab, mé ki ni on pwojé. É nou an fas osi a on minisipalité ki la, ki té pwopriyétè a on fonsyé, ki èstimé byen, adan on prèmyé tan, dè légé on pati a fonsyé-lasa pou jenn-lasa. Mé an ka pansé sensèman, dan tout franchiz, kè nou jéré tibwen mal pwoblèm-lasa o nivo dè lakomin. Mwen, an ka mèt mwen osi enpé adan, paskè an ka èstimé kè jòdla i pa té dwèt ni lyé dè ni on konfli ant RSA é on vwazen. An ka pansé enkontèstableman, an ka swété kè nou ké réglé pwoblèm-lasa. É jòdla, é sé pou sa kè an té mandé Misié Lamothe, paskè pou mwen, pon biten, apati di moman a pa lanmò, pé pa pa ni solisyon. Jòdla, tout moun ka vwè kè ni on envestisman ki fet, mé tout moun éfektivman konsian kè radio-la enpòtan. Jòdla, an ka pansé kè menm si nou raté débi-la, i ni lieu éfektivman kè nou resizé ankò alantou on tab é kè nou touvé on solision pou kè sé dé moun-lasa koabité. Otravè éfektivman sa, Manlèmè éfektivman la, mé an ka pansé kè il ne s'agit pas d'agresser ou d'attaquer Manlèmè, mé adan fonksionman-la, pratik-la kè lé choz sé la, an ka pansé kè i ni anlo enfòmasion é kont-enfòmasion ki rivé adan lé dé pati. Paskè lè ou vwè, adan pati-la, teren-la i ka konsèné RSA la, ou ka vwè ka sòti on dokiman é kè i enpòtan osi kè misié Lamothe vwè'y, mé kè Jean-Philippe osi, prézidan radio-la, vin ni an konésans a'y, sé kè pasel-la ki ka konsèné nou la, nou ka vwè kè lé dokiman ka sikilé ouvètèman, kè té ni on pwomes pou on lot madanm ki ot, an fen d'kont, a dé pati-lasa, a sé pwomes-lasa. Sa vé di kè ni on goud kèlkèpa ki pati. Sa vé di kè ni on biten ki fet. É dézièm biten, Manlèmè, pétet kè sa pa éfektivman konpétans, lè ou mè, ou pé pa et tout koté dakò, mé kanmenm, atravè mwayen-la, pétet kè sa fet la, madanm lé mè, o nivo a miz a dispozision-la ki fet la, an plis dè miz a dispozision-la, mé o nivo a vant-la, an ka pansé kè ni dé fay kè nou, éfektivman, nou pé konblé, mé fò éfektivman réglé. Donk, jòdla, an ka pansé kè nou pa dan on sitiasion ou nou pa, nou pé touvé solision. Jòdla, an ka pansé kè fò nou touvé on solision, paskè biten-la la, an pa pansé kè, é jòdla, fò pa nou touvé nou adan on sitiasion ou ka di konsa kè misié fou, misié pa bien. Lamothe, an ka pansé kè i bien, si i ka pran on avoka pou défann li, si i ka éfektivman jijé dan on sèten nonb dè biten, sé kè i ka estimé kè i ni rézon, é pon moun pé éfektivman dè diskonvenn dan sa, mé pon moun pé di non plis kè RSA pa ni dwa éfektivman d'et la é d'egzisté. Donk, mwen, sa an té swété, sé kè vérité-la ki ni la ant dé pati-lasa, déja ki pa dwet et pozé, mé kè sa, kè nou vwè nou pwochènman é kè nou éséyé touvé on solision, madanm lé mè, asi sa, dè manyè a sé kè nou éséyé konprann é touvé on konsansis, dè manyè a sé kè dé pati-lasa kowabité. Mwen, an ka di konsa kè fò nou fè'y. Si nou pa kapab fè sa, enben, lé kamarad, nou pa kapab éfektivman fè ayen ditou. On ti kestion, pétet ki pé jenné'w. Wi. Es a chak rankont misié Lamothe fè avè Manlèmè, vou té ka prézan? Non, pa ditou. Paskè an té prézan mèkrèdi dènié, paskè sé la an vin pran konésans a dosié-lasa. Pa konnet tout pwoblem-la? Non, pa ditou. Pa ditou. An pa konnet tout pwoblem-la, mé an pé di'w konsa kè dépi éfektivman an pran konésans a pwoblem-la, an ka met ti bout énèji mwen touvé on solision. É atravè éfektivman sèten enfòmasion, sèten dokiman an vwè, an ka di'w sensèman, an pa pansé kè pwoblem-la sé Lamothe é RSA tousel. Lakomin ni on gran pa dè responsabilité adan sa, é lè nou ka gadé éfektivman pwoblem-lasa. Mé apa, il s'agit pas simplement de dire, il s'agit de maintenant avancer et de dire, bon, sa ka nou pé fè pou nou pé réglé pwoblem-la. É an ka pansé kè misié Lamothe pa ni a ni vérité kont Manlèmè antan kè chef dè biten, paskè enkontestableman i ké bouzwen Manlèmè. Jòdla, i fè on pèmi dè konstwi. Donk Manlèmè, éfektivman, di sa, kè pèmi-la fet dan lé reg. Donk pa konsékan, sa fet. Mé jòdla ni an pati éfektivman dè batiman kè i ka kontinié, ki asi on teren kè RSA éfektivman ni on bay si 685 pou pati. Mé fò nou éfektivman rikonnet kè nou pa di kè nou ka konprann, paskè RSA ni labitid fè léwòz la, i ni labitid éfektivman egzisté la. Mé pétet kè adan, éfektivman, sa ki fet préalableman, an ka pansé kè ni anlo biten, éfektivman, a révwè, é pou sa kè fò nou trouvé an solision, fò nou trouvé an solision jòdla. An pé pa, éfektivman, di jòdla kè an adan pozision ou an pa défann RSA, paskè an plis ki, éfektivman, konsian dè travay-la ki ka fet la. Mé an ka di mwen konsa. Kèl travay konpayi-a? Padon? Kèl travay? An plis, travay-la radio-la ka fè la. Ah bon? Kiltirelman, ékonomikman, prézidan-la di sa toutalè-la. Senpleman, an ka di konsa kè jòdla, la nou rivé la, sa pa bon ni pou prézidan radio-la, ni pou, éfektivman, misié Lamothe, kè konfli-lasa i pèdiré, dotan plis kè, ni pou mè-la non plis, dè trouvé adan sitiasion-lasa. Donk, jòdla, an ka pansé kè alantou a tab-la, Jean-Philippe di sa bien klè, an kalité dè prézidan radio-la, i pa kont pon, éfektivman, aksion pou dévlopé ékonomikman Sentwòz. I ka dévlopé ékonomikman Sentwòz osi. Mé jòdla, ni on konfli. Donk, pa konsékan, fo nou réglé konfli-lasa. É kon an té ka di, ke il s'agit pas éfektivman de swa nou ka vin avek dé bazouka, nou ka estimé ke nou ka fè fé é nou ka réglé tout pwoblem, oubien swa nou ka diskité. Jòdla, an ka pansé ke konfli-la, i pé réglé. Mwen, yè, an resté diskité an moman avek Jean-Philippe asi sa. An pò ni lokazion de rankontré misié Lamothe, mé an di konsa ke fo an rankontré'y osi. Mé an ka di konsa ke fo nou trouvé solision-la. É atravè tou sa an ka di, sé fou, mé an ka di konsa ke fo nou pati an koté. Pwopriétè a fonsié-la, sé lakomin. Donk, pa konsékan, lakomin pé pa di konsa ke i pa adan biten-lasa. Donk, vwala sa an ni a di jòdla. Mé an ka pansé ke nou ké trouvé an solision asé rapidman. Sof ke, éfektivman, an ka pansé ke, odela, éfektivman, de laspé-lasa, mé fo trouvé an solision. Fo trouvé an solision a konfli-la la. Alò, ni an biten, sé ke swa, madanm le mè ka di, paske fo ke, bon, mé an kay réglé pwoblem-la an manniè mwen, paske an pwopriétè, radio-la mété'w a koté, oubien swa, éfektivman, ke tout moun ka mèt yo ansanm é nou ka trouvé an konsansis. Donk, mwen, an ké rajouté an biten si sa, sé pou bien montré pozision a RSA pa rapò a misié Lamothe dès le départ. Sétadi ke, fè zot bien konprann ke misié Lamothe té ka okipé an téren é ki té baré avè an fil. Donk, fil-la té atè, donk, vwala, donk, pou pliziè rézon, sa té baré. Mwen, an vin an 2005, an trouvé'y konsa. Il semblerait ke dot prézidan vini, i té konsa, donk, a lépok Alouzio, an pa té sav. Donk, lè misié Lamothe vin antreprann an baryè an dir, i té ja ni an konfli si sa. Sa vé di ke i vin antreprann an baryè san pasé pa pon moun, san bònay, san ayen ditou, paske sa pa té bòné. Donk, alò, direktè de kabiné-la, a lépok, vini, donk sa lévé telman cho ke yo té oblijé fè apel a lapolis é lajandarmri, é yo di misié Lamothe, èvè RSA, an prézans a RSA, eske ou dakò pou achté parsel-la ki dèyè la? Misié Lamothe di banko. Misié Simon Bajazet, ki té direktè de kabiné a lépok, di mwen: Jean-Philippe, qu'en penses-tu? Je dis, mais moi, j'ai aucun souci là-dessus. Paske pati-la ki dèyè la, dèyè radio-la, a pa pou di radio-la bizwen téren. Si misié Lamothe bizwen téren-la pou fè pwojé, pou fè biznis, sa pa ka pozé mwen pon pwoblem. É nou ka palé de parsel-la ki an kestion la, la 685, ki ka fè an L, ki ka fè an L. Donk, an désidé, an akò avè misié Lamothe ki té la é direktè de kabiné-la ki té sur place, é lapolis minisipal ki té la, de sédé, de lésé kèlkepa an pati a L-la. Donk, sa vé di ke nou té déja adan an konsansis. Misié Lamothe di, oké, i achté pati-lasa. Sé pou sa ke, anlè ak de vant a misié Lamothe, i maké la 685 an pati. Donk, sé pati-la ke nou, RSA, nou di konsa ke on laisse. On laisse paske si sé té pou pousé biten-la pi lwen, anlè biten an nou maké 685. Donk, sa vé di ke sé tout pati-lasa. Y compris tala ke i konstwi dèyè la. Donk, nou lésé lé choz alé, nou lésé lé choz, i achté, il semblerait, donk, pati-a, kon konvni. É a pati de se moman-la, misié Lamothe kontinié baryè a'y. É i té ka baré pati ki té ka konsèné'y. Sa vé di ke i té ka menm izolé RSA. Mé kon misié Lamothe ni on démach, mé vréman, donk, tou lé jou i ka chanjé pwojé, o kou de wout, i mété pisin, o kou de wout, i mété sesi, i mété sela, i di, mé tien, mé an pa kay ni. An pa kay ni parking non pou sa, kijan an kay fè? Donk, a se moman-la, i rann li kont ke pwojé-la ke o inisyal, kouman li mè èspliké, inisyal, pa ka korèsponn a réyalité-la ke i ja ka angajé la. Donk, i pa ni parking, donk, i ka pasé an fòs jòdla, pou'y rékipéré lòt pati-la ke nou, nou ni jwisans a'y la. Mé sé pou byen montré ke dès le départ, RSA té ja adan on konsansis, paske i lésé on pati pou misyé Lamothe. Donk, a on sèten moman, nou byen vlé èt janti jiskobou, en, mé a on sèten moman, nou oblijé di, mais non, il faut que ça s'arrête maintenant. É sa an ka di la, pon moun pé pa démontré nou, paske la 685, la 685 ka korèsponn a pasèl-lasa, y compris mòso-la ki dèyè radyo. Non, sa ka pòté a radyo, sa, wè. Non, anfen, Radyo Sofaïa Altitude té ni on konvansyon si pasèl-lasa. Dépi 2000, rènouvlé an 2015. Mi sitiyasyon-la.